Yinh hune' ab'xub'al, ha' chu ja'ni ohtajnhe tzet chu kotxumni, b'oj tzet chu jehik'oj sat yib'anh q'inal. Yinh xhja' ohtajnhe kotxumb'al. Yinh hune' ab'xub'al chu kopujb'an hej ohtajb'ale b'oj hej kuyb'anile. Hune' ab'xub'al, ha' yanma b'oj ha' smay spixan hej konhob'. Yet xhtanhiloj, xhtanhiloj hun niman ohtajb'ale. Xhtanhiloj hune' konhob' nantik'a sb'ey tzet chu sxahannhen tx'otx' tx'otx' b'oj sat yib'anh q'inal. Hune' q'alomal matxa b'aq'inh xhmeltzohoj. Yuxin, mach kochawej ta xhtanhiloj jab'xub'al b'oj kob'eyb'al. Yilal kotzala yinh jab'xub'al. Hune' ab'ix ti', OEI b'oj Kuyb'al hej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a', ha' ch'aniltoj. Yulb'al 10 hab'il b'ay yetwanoj smunlanhelax hej ab'xub'al mach wesoj.